Todo el departamento de La Guajira se encuentra con alto número de casos de dengue. Por eso, la EPSI Anas Wayuu te invita a que nos ayudes a prevenir esta enfermedad causada por los mosquitos, eliminando los criaderos, tapando y lavando los depósitos de agua, ordenando el entorno en el que convives. Si sientes alguno de los síntomas, por favor, acude a tu IPS primaria para recibir la atención en salud. Juntos podemos prevenir el dengue. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Yaa sulu'u tü woumainkat Wajiira, eesü müle'ushaata ma'i tü ayuuliikat, tü wanülüükat süpüla tü dengue münakat. Müsüjese weenajirüin jümüin wane'ewaire jukua süpüla wakaaliijainjanain jia, süpüla jaa'inmajiraain juulia juntüin türa wanülüükat maa'ulu yaa naa'injeejatkat chira mei ekakai wayuu. Jaakaja, ji'yotapa jüpüshua tü wüin sulu'ukat türa laatakat koukchairua eekai lakalakalüin jüma'ana, jojoittapa wane'ewaire jukua suulia eejüin jüma'ana. Müin aka ji'rüle wane'ewaire jukua ju'unaa tü jojoitta mmapa'a. Otta müsia jütüjaale saa'u jünain nanain chi jintüikai tü jürütka'a mata sulu'umüin tü e'reje'erüle pejekat jünain wane'ewaire jukua. Jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa süpüla anainjanain waya suulia türa dengue münakat.